Hah? Mana? Korong kesir. Perlu si ini, wah, apel kah lagu ini ga? Sangat penyangkulen gitu. Gere dalih kami ku kape. Gere dalih kami ku restoran. Buat kami ni, ini we si pemahati. Kahanah pe kene kam, ke masam jing ni. Ini, wah, iyo. Oya, model. Iyo, membre ni. Gere tebuat lagi. Ya, oya, duki. Ke kune, boh, gere kulak kamari jauh. Jaher ini, iyo, udang ni. Ya, iyo, udang ni. Kune membre ni aku ni. Sana kali hijau, kami kenal udang ini. Kune, taking ni pe ke tepit. Yo. Mulo, penjerang kami, belanga kami, ku anu ni. Ya, ya baru. Ya baru. Ini baru. Ya. Kune melemret ni. Baru. Gere tetaringen taki genijak. Kahanah pe kene kam. Bala bili renye ini. Ya, model. Urum sengkat-sengkati ni si. Ini, aku si bewene mehara. Keraya. Menangkok. Oh, lah. Kami gere terih, ike mengelih, kami jalan-jalan. Betul ke? Alah, model. Tangkuh legen, tangkuh. Mehne ilmu-ilmu njerang ni meh tangkuh. Buat ni. Boh, kune man anu. Sia keta masam jing kami ni jang. Bapak Ibu. Gere turah ku kape kami urum ku restoran. Kami ni penyangkul kami yo restoran. Ke ku restoran mujuta, ike ku kami ni muratusan juta. Wan kape ni anu ni, penyangkul ni. Model, iyo si nome pe. Ini urum kuren kami anu njerang masam jing wan anu. Kami nge bosan wan belanga menjerang. Yo, asame pe begah-begah ibuhe. Kune mulo model ya, kune ya gere kah. Ni kam ke turah mukesehatan. One penyakit asam urat, nge kolesterol. Alah, bage-bage penyakit kam ni, mehne stroke. Model kami ni meram penyakit. Yo, berutem. Oya kati jarang kami penyakit gula, woi. Kune keta. Boh, inikmati mi, wo, jantar ni. Ino. Ino, 1001 we. Ino, wo. Ino, awas 1001 ini. Ino, wo. Gere keta ke awas 18 keta wa, Abang. Tuh, ini awas 18 sana ya, ke. Ini ke awas 1001, kite ke. Kari masuk ini. Ino, wo, kune keta. Ti ucit kin anu pemanganan. Ini sendeli pemanganan ibatasi. Pangan ke kulit. Pangan ke kulit. Ino, ino. Tekune nye model perasaan kam ya lagu noya. Iya ni kami ni. Model. Alat dapur kami ni pe canggih. Gere lagu ni kam, yo. Ni kam turah pake hana gerele ya. Alah, pake marmar ke sana ke. Ni aku pe gere paham, tekune keta. Aku rum Pak Gecik tengah mangan. Ini tuh gimana, Gun? Win, anu, gantungnya, Mas. Itu loh.